Halò, Eòghainn, ciamar a tha sibh fhèin? Tha mi ceart gu leòr, bidh cluicheamaid car goirid an-diugh oir tha mo bheul caran goirt, so tha e doirbh a bhith a' bruidhinn gu ceart, ach tha sinn a' dèanamh beagan de dh'obair ann an Anglia an Ear an-dràsta airson airson a' chòrr den stream co-dhiù, chanainn. Ach aye, agus b' e na, oops. B' e duaisean nan geamaichean a bh' ann an-dè, agus, o, taing, Eòghainn. Agus aye, bha seallaidhean beaga air corra rud leithid geama ùr Mass Effect agus geama ùr Dragon Age agus rudan mar sin, agus gun tig Sephiroth bho Final Fantasy a seachd, gun nochd e fhèin ann an Smash Brothers agus rudan mar sin. So, sin gu math inntinneach. Agus, aye, right. Sin dà chreachadh. Nach e seo. Is math fhaicinn gu bheil thu a' streamaigeadh. Ah, mòran taing. Tha mi a' bhith ann. Tha mi airson caran, cho fad 's as urrainn dhomh, dìreach caran a' momentum a chumail a' dol mar gum biodh, leis a' streaming. Oh, ach, ioch. Right, thusa. Aha. Sin sin. Sin na tha i. So, càit a bheil sinn a' dol? O, tha againn ri dìreach iad a mhurt. Ok, 's urrainn dhuinn sin a dhèanamh. O, mas urrainn dhomh cuimhneachadh mar a chluicheas mi an geama seo. Tha mi air a bhith a' cluich, ciamar a, alright, sin. Ok, sin nas fheàrr. Tha mi air a bhith a' cluich Breath of the Wild, geama Zelda, agus mar sin, na putanan agam dìreach, oh, wow, eadar-dhealaichte airson na geama sin, so bha mòmaid an sin a' faighinn cleachdte ris a' gheama seo, ciamar a nì mi parry a-rithist, mar sin. Oh, nope. Ok. Tha e a' dol gu math, tha e a' dol gu math. Right, bidh seo glaiste, cò aig a bheil iuchair, cuideigin a-staigh an sin. Ok, a-steach leinn, a-steach leinn. Minecraft Steve am fear as fheàrr air Smash Bros. Yeah, chan eil mi air a chluich mar Steve fhathast, ach 's toil leam fhèin a bhith a' cluich mar Young Link agus mar Cloud bho Final Fantasy a seachd. Ach chan eil mi buileach cho math air fhathast. Ioch. Right, ciamar a Sin e. Agus sin sin. Tha Breath of the Wild gu mòr, tha an ceòl gu h-àlainn. Seo, tha e a' còrdadh rium glan, tha mi dìreach air an dàrna, kind of, Divine Beast an-dràsta. Agus, ach, yeah, tha e a' còrdadh rium gu mòr, gu mòr. Uabhasach math geama Zelda a chluich. Is fìor thoil leam Zelda. Mar a thuirt mi an t-seachdain seo chaidh. Tha e gu sin ann an Zelda. Right, tha òr a-staigh an seo, agus gabhaidh sinn sin. Ò, inntinneach. Agus bha iuchair aig cuideigin, an do thug sinn iuchair? Tha mi a' smaointinn gun tug. Right, càit a bheil? Right, thusa. Mar seo. Thusa. Sgoinneil. Right, a bheil iuchair againn? Chan eil. Bha mi an dùil gun robh sinn air iuchair fhaighinn. Thall an sineach, right. Ach, yeah, no, so tha Breath of the Wild a' còrdadh rium glan. Tha mi cuideachd air a bhith a' faighinn air ais, is gu cur fios a-rithist air Star Wars Squadrons. Stad mi a bhith ga chluich airson greis ach bha mi air tilleadh thuca agus gu h-àraid leis na naidheachdan a thàinig a-mach an-dè gum bi film Rogue Squadron ann, tha mi a' dèanamh fiughair ris a sin. Agus gur e an tè a rinn film Wonder Woman a tha a' dol ga dhèanamh, so bidh sin math gu cinnteach. Ach, aye, agus tha update a' tighinn gu Squadrons a dh'aithghearr, ga chur, a' cur B-Wings agus TIE Defenders ann. So bidh sin inntinneach cuideachd. Ach tha mi fhathast, 's e aisling a th' agam, Squadron Gàidhlig a chur còmhla, bhiodh sin air leth math nam bheachd-sa, ach 's e dìreach ceist ùine, ùidh agus comas, is e. Agus chan eil mi a' ciallachadh comas mar dè cho math 's a tha cuideigin air a' gheama, ach a bheil an geama aig duine, is e. Agus a bheil innealan aig duine air an urrainn dhaibh an geama a chluich. Time to sound the horn and signal victory. 'S càit a bheil Susan a-nochd? So aye. Agus rudan mar sin, agus is ged Among Us, agus rudan mar sin, bhiodh e math, is ged buidhnean Gàidhlig a chur còmhla a bha gan cluich 's dòcha air Discord no rudeigin, ach dìreach chan eil ùine agamsa an-dràsta. Oir chan eil e a' faireachdainn mar gu bheil ùine agam co-dhiù, agus tric sin an rud a tha, dà rud a tha sin. Right. A-nis, dè an urrainn dhuinn dol an aghaidh Clann Ruaidh? Cha do dh'fhaodadh. Tha mi cho cleachdte ri Breath of the Wild gu bheil mi dìreach airson leum far an rud a tha seo agus is ged a' glider agam a chleachdadh. The Reeve has come to join me. Let's hope his promise holds. The horn! It's been so long since I've heard that sweet sound! Okay. Okay, Reeve. I held to my oath, Reeve. I hope you will honor yours. My promise holds, aye. Theotford will join you in the fight against Rued's clan. With your aid, we may yet save East Anglia. In past times, that horn was used to muster fyrds all across our land. You may find others who have warmed to its call. Good. Whatever willing men you find, rally them soon at the ruins north of Burgh Castle. Okay. A-nis, dè, bha sinn a' dol a chur crìoch air an slighe seo. Is math a chantainn na dualchainntean a tha aig an Sasannach sin. Is toil leam am measgachadh dualchainntean agus blasan-cainnt a tha rin cluinntinn sa gheama seo, tha e taitneach. Nam bharail-sa co-dhiù. Bha mi a' cluiche seo oidhche no dhà air ais agus nochd an saighead a-rithist, so chan eil iad air sin a chur ceart fhathast. So, is dòcha sin. Sgaoil sin. Okay. Well, bha sin àraid, nach robh? Ach chan eil e idir cho dona ri cuid de na bugs a tha daoine a' bruidhinn mu dheidhinn ann an Cyberpunk 2077. Chan eil fhios a bheil sibh air sìon a dh'fhaicinn mu dheidhinn na bugs anns a' gheama sin, ach, well, cuideachd, chan fhaod thu sealltainn air Twitch. Sin na chanas mi mun deidhinn. Feasgar math, Logie Bear, ciamar a tha thu? Came from Elmenham. Valdis must have got to them. His fleet gathered and ready. Tha mi gu math, tha rudeigin ceàrr le mo bheul, so chan eil sinn a' dol a dhèanamh stream cho fada an-diugh. Oir tha e caran doirbh a bhith a' bruidhinn. Ach tha mi an dòchas gun crìochnaich sinn an quest a tha seo. Ach, aye. Loot pick. Word of your actions in Theotford has spread like wildfire. Smashing. Men are pouring in from across East Anglia, and our ships stand ready. Theodward's reeve is with us. His men will be here soon. More than his, the Kingsbury Horn has inspired men all across this kingdom. We will have the army we need. Seems Oswald got what he wanted in the end. Saxon and Dane, united in common cause. A pity he's not here to see it. The forces will be ready soon. Are you ready to start the assault? Ò, gu math thèid leat aig an agallamh agad, Logie Bear. Tha mi an dòchas gun tèid gu math leat, cha bhi sinne a' streamaigeadh na saighdean, no 's dòcha 10 mionaidean a bharrachd co-dhiù, so cha bhi thu a' call sìon. So na gabh dragh mu dheidhinn sin, ach tha mi an dòchas gun tèid e gu math. Castle, said to be impenetrable. Good. Let them have their false confidence. By cover of night, Valdis will lead the fyrd at the front gates. With Rued's men distracted, our forces move on the sea gate from the backwaters at their backs. And once we're in, we leave no gate closed in that castle. Rued's men cannot be allowed to dig in further. Your longship, is she ready? She awaits her own special glory. All right. They need your words, Eivor. For a long time you lived in fear. Your houses razed, your fields scorched. Now your chance has come. Fight to be free of this pain. Fight to be free of fear. Freedom! Now is the time. Today we rid East Anglia of Rued's clan, once and for all.